Mazīmai mēri, tu wēi tālis, kāigi sten bēi? Jā, jā, tēt as bilīwusi, en stēisan kērdan mennei arwiskai prawerīngi turītun zentlisnan en gīwatai. Be pirman stas zmānents bēi maise zentlisna, adder tālis prūsiska bilā pastānja swāise zentlisnan, beggi as, ezze prūsan istōrijan bēi spārts gardu mennei, be as mērīwusi, kāi stawīda tragēdija, ka audāwusi per prūsan be per billan, be tēt per men pastānja nawwan zentlisnan per gīwatan, beggi ik as mazīlai pagalbtwei gēiwintun prūsiskan billan, stesse paggan as mazīlai gēiwintun sin, beggi per billan, ik bilā mazīlai gīwitwei, as dabber, mennei dabber prawerru gīwitwei, beggi ik as aulaūlai, staddan bilā dīgi aulaūwusi. Nu, stawīda olēntā wallinsna, jā? Olēntā wallinsna. Wallinsna. As stwi dīgi turri stawīdan nurtwikan, jā, stwi dīgi ast wallinsna, wē kāigi simbōlan aīna iz stans wallinsnans, kaddan prūsai mazēi apwarītun. Jā. Wē kāigi apwarītun sta etgaiwintun sin, dīgi simbōliskai. Sti, nu, bēi klausīwuns be etminīwuns ezze swāise nurtwin, be ast ezze stan ērkun mantan, be ezze stan wallinsnan. Nu jā, sta mazīngi simbōliskai tēt paprestun, kāigi bilā pagaūnja etkūmps gīwitwei, pagaūnja swāise āntran gīwatan, be empiris en billan, ikāigi pastippan swētan mazzi etskītwei, jā, etskītwei, etgaiwintun. Jā, jā, mazīngi etskītwei. Be ka nika interessanti sen stan seisnan, sen stan zmānin, tū bilāi ezze Stērlingan, jā? Jā, jā, as bilāi ezze tennan. Kaddan as arwiskai pagaūnja mukīntun si prūsiskan, as bandāwusi waitjātwei prūsiskai sen tennan, be, nu, bēi interessanti, as as prasīwusi tennan, kāigi tebbei ēit, be tāns etrāuns labs. Ni labbai, ast redda gramatiska. Nu, adder kelli as etminnis, en stans wārans kērdans, kaddan tāns subs mukīntun si, pagaūlans mukīntun si, sta bēi kāigi pirman kērdas etrāpan, panzdau tāns iznikuns, panzdau etkūmps tikuns, be mennei tēt perdīns, kelli as etminnis, tenēi esmu spārts labbai gūbi. Be spārts dīwai tāns mazēi wissan pagaūtun, be jāu tērpautun, peisātun, ka nika bandātun peisātun adder. Teinū as jāu ast nika ni etminnis, kāigi sten sen tennan. Tāns labbai māka prei aīnan kwēilan kērdan. Nu, kelli as etminnis, wissan sta bēi en šismu fōru, be sten, nu, teinū mazīngi aupaltun, kāigi mes bandāwusis mukīntun si, nu, kaddan tāns mazēi etrātwei, es bilāi, sta bēi sen delli kērdas etrāpans. Pirman kērdas etrāpan, panzdau iznikuns, panzdau etkūmps tikuns. Be kelli mettans sirzdau stans kērdas etrāpans? Jā, sta bēi mennei perdīns, sirzdau kērdas etrāpan bēi ilgan kērdan. Stesse paggan mazzi būt, kaddan tāns āntran rēizan pergūbuns, pagaūuns etkūmps, mazzi būtwei tāns jāu prei stan kērdan izmirsuns tūlan. Tēt, jā, mazzi būtwei, ni teinū akrāts ni etminnis. Jā, as mēri sta ast beggi tāns turīwuns spārts tūlans kailūstiskans problēmans, sen, jā, jā, tāns bēi spārts enwārguns, delli rēizans sen nūsan sēisnan tāns bēi en hospitalai, ka ast prūsiskai? En spitlu. En spit-, En spitlu. En spitlu. Spitlan. Jā, jā, delli rēizans. Be sta bēi spārts ni labban per men, beggi as bijja, be bijja per tenesse kailūstiskan, tēt jā, sen stans swaigātajans bēi wārgais, be wārgais, tēt as mēri ast aīna tikslā, kasse paggan tūlan izmīrsuns. Jā, nu, be. Tēt dīgi perwīnstu minīwusi ezze kitans zmānins, kas bēi en šissei, nu, kāigi bilītun, en šissei pelkei, kāigi pelkei. As bilāi ezze wissan stan, kas seītans en swaigintājans. Nu, kāigi pelki, anga stawīdan azzaran, kwēi wisāi stawīdai zmānentei ast. Jā, jā. Be sen kitans zmānins dīgi preipalla nika labban, jā, wārgan. Kāigi preipalla? Ezze kailūstiskan? Anga? Ezze kailūstiskan, ezze gīwatan, ezze wissan. Nu, kāi, nu, izpretīngi wisāi bēi wārgais, bēi wārgais. Adder as dabber turri aīnan ginnin iz stan pelkin, iz stan azzaran, kāi dīgi teinū ast sōberi, be tenā buwinna en Norwēgijai. Jā, jā, be biskin wēlais en daggan as wīrst ebtikkusi si tennan pirman rēizan en swētu. Jā, be tenā ast spārts kailūstiska teinū, be sta ast tēr zmānentei, kāi sta dabber senwaitjāwusis iz stan azzaran, iz stan pelkin. Adder wisāi kitāi ast spārts wārgai zmānei. Tenēi, jā, jā, segēi spārts wārgai per men be per wissans, as mēri. Be sen stan zmānentin iz Norwēgijan tū wīrst ebtikkusi si? Jā. En daggan, jā? Jā, en daggan. Tēt wīrst jāusi en Norwēgijan? Jā. Ezze stan plānan as dabber ni bēi kirdīwuns, interessantan. Aha. Jā, jā. Bet dīgi as wīrst ebtikkusi zmānin iz wakkiskan gruppin. En kawīdsmu deīktu sen tennans mazīngi ebtiktun si, ik tenēi buwinna tēr en wirtuāliskasmu swētu? En Ollandu. En Ollandijai? Jā, jā, jā. Aha. En Ollandijai. Jā, be ka tenēi stwen dabber ni aupallusis deīktan en swētu, kwēi ast Wakkijai? Sta ast ikāigi galwas pawīstis, ik as mēri ezze ainuntkawīdan etniskan gruppin, ainawīdan as turri waīstun, kwēi ast stan deīktan. Jā. Be as etminna si labbai, kāi per men sta bēi stawīds retawīngis engnesenis, kaddan as bēi prasīwuns, nu, tēt kwēi ast šai Wakkijai, nu, pa stan kāigi tenēimans perwaidinna si, kwēi tenēi turīlai būtwei. Be tū ettrāwusi, kāi Wakkijai ast tēr, nu, sta ast ikāigi identitāti stawīda, kāi per tennans subbans ast swarewīngi turītun stawīdan identitātin, ikāigi Wakkijai ast tēr en girbautu, en internetu. Nu, as mēri, per tennans stāi identitāti ni ast spārts swarewīngi. Ast ikāigi per prūsans. As mēri, per prūsans identitāti ast spārts swarewīngi. Adder per wakkijans ni ast tēt. As mēri, kāi tēr ast zmānei, kāi ast spārts eninteressants en wārans billans. Be jā, tenā studijja ezze wārans billans, ezze wārans istōriskans lingwistikans. Adder kas, mērga iz Norwēgijan anga iz Ollandijan? Iz Ollandijan, iz Ollandijan. Jā, jā, iz Norwēgijan ni segēi tēt. Aha. Nika ni segēi sen billans. Aha. Jā. Nu, be galwas engnesenis ezze wakkijans ast stawīds, kāi ast stan subban kāigi spīli en wirtuāliskasmu swētu, kwēi ast, nu, as akrats ni waīda, kāigi wissan sta bilītan, kaddan zmānentei stwen spīlai en šismu Discordu anga ka nika stawīdan, be, nu, waitjāi tēr ezze stan, kāi tenēi turri formītun, zēistun ainuntkawīdan plattibinsnan swāise, ainuntkawīdan tāutan, be tēt dīgi ezze stan mappingan ka nika mennei palīgu, kāi maldāi zmānes turri, anga segēi stan mappingan, glaubāi ainuntkawīdans alternatīwiskans tāutas kārtins, be sta ast ikāigi galwas hobis. Tū bilāi ezze aīni?